गवाइन का है तुमका तो फागुन का गाना सुनाओ कौनो बढ़िया, हैं? फगुआरी गाओ, अब फागुन चल रहा, होली। बड़कई दीदी, हम गाना ना आइ गाइत, हम रील बनाइत रहे ना। बीच म बोल दिहा बड़कई दीदी, हमार पूरी रीलिया खराब होइ गइ, अब की बोले ना। अच्छा, अच्छा बहिनी, हमका नहीं पता रही कि तुम रील बनाउतु, वीडियो आए बनाउतु इंस्टाग्राम पर डारे खातिर। हाँ बड़कई दीदी, अब की टपर टपर बोले ना, बनाइ लिया दिया हमका, एक रील बनाए के डार दई। अगर तुम मिल जाओ, जमाना छोड़ देंगे हम। तुम्हें पाकर जमाने भर से रिश्ता तोड़ देंगे हम। अगर तुम मिल जाओ, जमाना छोड़ देंगे हम। तेरी सूरत ना हो जिसमें, ओ, तेरी सूरत ना हो जिसमें, वो शीशा तोड़ देंगे हम। अगर तुम मिल जाओ, अगर तुम मिल जाओ, जमाना छोड़ देंगे हम। देखा बड़कई दीदी, या हमार रीलिया बहुत वायरल होई, इका इंस्टाग्राम पर डारिया दे रहन। ऊ तो बात सब ठीक है, लेकिन बच्ची पहुड़ि के को रील बनावत है? ए बड़कई दीदी, हम पहुड़ि के बनौबे सबसे डिफरेंस, सबसे अलग, तबहिन तो वायरल होई हमार रील। ए बड़कई दीदी, हम का कहित रहे, ऊ डाबर आमला का तेल लगावा करो ना, तो तोहारी बार जउन बीच बीच उज्जरी है, एकदम करिया होइ जाएँ, करिया। ए बहिनी, बचपने से यहै हम करू का त्याल लगावत आयन है, आ यहै हमका सूट करत, अब चाहे करिया हुए चाहे गोरिया हुए, ठीक है, हमका ऊ कौनो तेल नीक नहीं लागत है। सबसे शुद्ध प्योर यहइ करू का त्याल है। जमाना बदलिगे, वक्त बदलिगा, जज्बात बदलिगे, लेकिन हमारी बड़कई जिज्जी न बदलिहैं। का रे, तुम्हरे तीनों के तीनों के कौनो धंधा नहीं ना, हैं? आराम से बैठी, आराम फरमाउतू है। अब तुम घुघुटा हो, पछर ई खटिया पर से पछर, पछर, हम बैठा जाइथा। सासू अम्मा, बस तेल लगा लई, जाई जाए हम गोबर पाथे। टेम कहाँ है? होली नंचे आइ गै, अपने बिटिया का फोन लगाई अउ कही चली आवत जाओ। कम से कम दुइ चार छह रोज पहिले से हिंये पर बना बनावा नीक नीक खइहैं। हमरे बिटियन का सुख कहाँ ससुरे में है? कम से कम आइ जइहैं तो तीन तीन भौजइया सेवा पानी कर द्याहैं। बुढ़ंचा कहिका फोन लगावै जाती? हेलो। हाँ रे अम्मा। अरे बिटिया, आइ हम का, होली नंचे आइ गइ बिटिया, आइ चली आओ, होली होली करि जाओ, आइ तोहार भैया त्योहारी तो पठाइ देहिनी। का करी अम्मा, हमार सास जौ मानै कहीं ना आई। हैं? कैसा मानी ना, बात कराओ जरा समधिन से। ए अम्मा, बात बात करै क तो रहे दे, अबहिन कुछ उल्टा सीधा कहि देई। अबहिन वहाँ पठावै का तैयार नहीं ना। ऐसा कैसे ना पठाई? बुढ़ंची कहूँ कई, अबहिन होलिन के कई रोज है, अबहिनन से बोलावे में जुटी हवइ। आवे, अब की नाघवाइ लई तौ नंदन का हम, अच्छेन सबकी होली हम खेलवाइ द्याबा। ऐसा कैसे न मनिहैं? तो बात तो हमसे करा, तो हम बताई। हाँ, बतावा भला, साल के 12 मास हमारी बिटिया हुवाँ रहइँ, आ बताओ, त्योहारे में ना पठवइँ? साल के 12 मास! पूरे साल में 6 महीना तो समझो जोरि बटोरि के नैहरे में परी रहती हैं। ई बुढ़ंचा बतौती साल के 12 मास रहती हुवाँ, यही तो बढ़ावा दिहे रहती बिटियन का। अब हमरे गुस्सा आवे लाग बड़कई जिज्जी, देखि लिहा, होली अबहिन कहूँ हवै पाँच छह रोज बाद, ई बुढ़ंचा आजे से बोलाए के नंदन का बैठइहैं आई। का करिहा फिर, हमार सबके चलत है? आवे दियो फिर और का, बनावा खावा जाई, इही खातिन तो बोलाए नहीं बुढ़ंचा। ए अम्मा रहे दे, तो बात बात करे के रहे दे, ठीक है? देख हम कहबै, पठइहैं पठइहैं, नहीं होलिन के रोज तक का अउबै। देख ले, चंपा बच्ची तो कहती हम होलिन के रोज अउबै, लेकिन ये बुढ़ंची हमारी मानी ना, ये आजे बोलाए के रही। हम कही समधिन से बात कराइ देत, तो इनका हम बताई। बिटिया हुए तो जाने, भगवान बिटिया दिहे नहीं तो बिटियन का दर्द पीरा कहाँ से उनका पता चले महतारिन का? ए अम्मा, रहे दे तो, बवाल खड़ा कर दे, बवाल। ऊ बहुत हरामखोर है बुढ़ंची हमारी। ए बिटिया, चाहे जौन होइ जाए, दामाद बाबू से कहि दिया, हमका पठाया चले। आ चमेली बहिनी दुइ जनी चली आ, लड़िका बच्चा लैके अपना, हियाँ कुछ दिन रहा, खा बनावा है। तीन तीन भौजाई सेवा कर दिए। साल के 12 मास पड़ी रहती हमारी बिटिया हुवाँ, मजाल की केहू सेवा पानी हमरे बिटियन का कर दिए। तुम चली आए बिटिया हो। यह मन करत बड़कई जिज्जी, हमहू पंचे उठाई अपन झोरा थैला टोकरी, चल देई, चली देई अबहिनै से। अरे बहिनी, अपन सास पठौबे न करी। लड़ि झगड़ि के जाब हमका नीक नहीं लागत, हमारी अम्मा खुदे नाराज होइ जात है। जब वहिसे बताइ दिया कि लड़ाई झगड़ा करिके आन, तो वह उल्टे पाँवन लौटार द्याथा कि राजीनामा से आओ, लड़ाई झगड़ा करिके ना आओ। अपनेन पंचन के तो संस्कार है, बहुत बड़ी चीज हुअत है, लेकिन एक हमरे नंदन के ई सब कौनो जौन है कि शर्म लिहाज संकोच हइये नहीं। हाँ बड़कई जिज्जी, वही तो, वही तो लड़ि झगड़िन के अइहैं देखे। चल ठीक है अम्मा, हम तैयारी बनाई, तो परेशान ना हो। हमारी अम्मा बिचारी देखे का हमका पंचन का मरी जात है। अबहिन देखो, हम देखो अबहिन कैसे हम लड़ि झगड़ि के आइथ। बता बता भला, पठावइ का राजी नहीं ना, पठावइ का। ज्यादा करिहैं कि हम अपनी बिटियन का आने लउबइ जाए के गाड़ी मोटर करिके। सुन लिया तीन की तीनी जनी, हमारी चंपा चमेली बिटिया होरी अउती लड़िका बच्चा लइके। अब गोझियन क तैयारी कर लिया सब चीज, खोवा जराइ लिया, दूध होतइ है, डेयरी पर का दूध ना पठायो। अउ खोवा ले आओ जा, शक्कर वक्कर दुकान से, खोवा जराइ लियो घर मा, आ मैदा ले आओ जा, पैसा दिहे देइत। आ जाए के गोझिया बनाइ ली, हमारी बिटिया रहिहैं, नाती नतकुर रहिहैं तो पाँच छह दिन पहिले से खइहैं पीहैं। ए बुढ़ंचा, अबे होलिन के कई रोज, अबहिनन से गोझिया बनाइ के धर देई, अउ फिर होलिन तक का खतम ना होइ जइहैं? हाँ तो खतम होइ जइहैं तो फिर बनाइ लिहे, कौन काम धंधा तोहरे पंचन के है? हाँ हाँ, हमरे पंचन के कौनो काम धंधा थोड़े है, यही काम धंधा है कि नंदा आवें, उनके स्यावा करो, उनका बनाओ खवाओ, अबहिनन से गोझिया बनाओ, फिर होलिन के रोज बनाओ, यही काम रहिगा हमरे पंचन के पास। हाँ तो अउ का, काहे खातिन बेह के लावा गा? भौजाई बनी हो तो नंदन का सेवा ना करे का परी? सासू अम्मा, परेशान न हो, कौनो बात नहीं ना, आवे दिया, बनाइ दीन जाई। पैसा खाली दइ दिहा, मैदा वैदा खरीद लउबइ दुकानी से। हम नहीं जानित, हम बनौबे न करब। कलुआ का बाप आइ जाए बम्बई से तो कह दे, हमहू जाब नैहरे होली करे। जौनी तना बुढ़ंचा तोहार बिटिया अउती होली करे, हमहू पंचे जाब होली करे अब की। हमहू जाबे बुढ़ंचा होली करे अब की। आवे तोहरी बिटिया बैठि के हियां होली करे, हमहू जाई जाए नैहरिया। ऐसा कैसे नैहरिया चली जइहो? परमीशन न दिया तो कैसे चली जइहो नैहरिया? का करी, परमीशन न द्याहा? न द्याहा परमीशन त बिना परमीशन लिहे चली जाब। हमहू बुढ़ंचा, तोहरे परमीशन के जरूरत ही नहीं ना, पूछब पछारब, हम खुदे चली जाब। आवे तोहार बेटवा चाहे ना आवे, हमका चाहे अकेलेन जाए का पड़े। जाइके तो देखा, हमरउ नाम सूपनखा है। देखी तो कहि बिधि घर से निकारी करत है, हैं? जौ निकारी करे तो दोबारा ई घर में लौटि के तोहरे कदम न रखै द्याबा। अबे हमरे नाव घर द्वार खेती पाती है, हमरे बिना मर्जी के खिलाफ अगर तो गई घर से तो समझ लिहे, फिर दोबारा ई घर में तोर पैठारी नहीं, फिर रह जाए वही नैहरे अब हमेशा हमेशा के लिए। देख, तोर भाई भौजाई बाप महतारी का खवाई पियाई द्या, जिंदगी भर बैठाए लेत ही। कह दे छोटका बच्ची होरी, मंझला होरी, नैहरे थ्वारे बसर है, लड़ झगड़ के थ्वारे बसर है। राजीनामा से पठावै सास तो चली जाएउ, अउर न पठावै तो कौनो बात नहीं, ठीक है। बाकी हम तो न जाबे भैया, नंदै रानी दीदी अइहैं बनावे खवावे के। 4 मिनट वाला मोहल्ला के अइहैं, कही कि आई हैं नंदै तो उलर उलर भाग लिहिन तीन भौजइवा। एक यह है हमारी पतोहिया समझदार है, बाकी त ई दूनों कुकुरी हैं, कुकुरी नंबर 1 की। न पठइहैं चंपा के सास ता बहिनी हम गाड़ी करबै अउ लइके आने लउबै। ऐसे खसक के बैठ तनिक तेल लगावे दे। अब कहाँ गए हैं गनवा पद्दनवा? उन्हन का बोला ला, सबन का तैयार कर देई, जाए का नानी खिया। अपन न बहिनी होरी आए रही हैं ना, अपने नैहरिया होली करइ। अरे नैहर का सुख-चैन बहिनी, बड़ा नीक लागइ। लड़िकवन का तैयार कर देई तो चली। कहाँ का तैयारी बनाए दी है? ए बूढ़ा, हम पहिले बताए दीन, हमारी महतारी का फोन आवा रहा है, हम जाई जाए होली करइ। अच्छा, तू चली जइहे होली करइ, तो हियाँ के बनाई खवाई होलिन में सबका? तोहरी फुफुआ सासु अइहैं, तोहरी मौसिया सासु अइहैं, माना कि तोहरी नंदइ नहीं ना, अउ तो सब जनी हैं, हैं? उनका को बनाई खवाई? ए बूढ़ा, हम जिम्मेदारी नहीं लिहन, हमारी महतारी कहिसी, चुप्पे चाप चली आवा, आ जाए आवा कहइ। हमसे ज्यादा खैया से ना करा सबेरे सबेरे। हाँ, बताए दीना बूढ़ा, जब बोलाए रहे मौसिया सास का, फुफुआ सास का, तो बनाओ खवाओ लिलाओ। अबे होली के कई रोज हैं, अ ई सुपनखा आज अपनी बिटियन का बोलाए लिहिनी। हमरी महतारी का नाउँ लिहेक तोहरी हिम्मत कैसे पड़ी गे बूढ़ा? अच्छा, तोहार महतारी का नाउँ लिए खातिर कहूँ से चिट्ठी पतरी लिखवाई का पहिले तब नाउँ लई? तू कहूँ डिप्टी कलेक्टर मजिस्ट्रेट आही का तोहारी महतारी का नाउँ न लई हम? तैयार हुआ, तैयार हुआ, अब देखा हम तुमका कचरवाई था अपने बेटवन से। आवे दे तोहरे बेटवा क, जल्दी आई है, जल्दी हम निकल लियब अपने नैहरिये। आई बूढ़ा हम करवा के कोशिश करी हैं, अब हम रुकब ना चाहे जौन होइ जाए, हमार महतारी बोलाइसी। ठीक है, जाओ, जाओ, अब हम हुअईं अउबे फैसला करे। अबकी हम फैसला कर द्याब, अउ कर द्याब अपने बेटवा का दूसर बियाह, बैठे जाए तुम हरदम हरदम के लिए अपने नैहरे, जाओ। ऐसे कैसे दूसर बियाह कर द्या? हम ई चार चार ठे बियाना जौन पैदा करे हैं, इनका सेवा पानी देखभाल केयो और करे आई, पैदा करिन तब। हम तो नैहरे जाब, जब मन होई जाब, जब मन होई लौटब। देखी ते को रोकत है। महतारिन त अपनी बिटिया का बिगाड़ती हैं, अउ यही सुपनखइ बिगाड़े हैं, सुपनखइ अपनी बिटिया का। अबकी जो कहूँ मैंने रिश्तेदारी में त इनका हम ऐसे करारा जवाब द्याब, लइ जा अपनी बिटिया का बैठाए रखो। साल भर में 6 महीना तो उल्टी घूमे, लौटी घूमे, नैहरे में बैठी रहती। बतावा भला, हैं? हम एक्कउ बार नहीं कहन कि चली जा नैहरे, अपने मन मर्जी माफिक जाए रही। हियाँ जौन रिश्तेदार मेहमान अइहैं, वैसे कौनो मतलब नहीं। अब हम बूढ़ बुढ़ापा चली, जौन है कि खाना पीना बनाई। का है अम्मा, काहे रिसियानी बैठी? आए गए मेहरी का गुलाम। ई का कहा था महतारिया? अउ का मेहरी गुलाम, अबई करत अबई त, तोहारी ना कहा माने घर मा, न हमारी कहा, मन मर्जी के तोहार मेहरिया चलावत ही। का है? लइके जाए ली लड़िकन बच्चन का नैहरे, अबहिने से होली करे। आ तोहारी बुआ आवे वाली, तोहारी मौसी आवे वाली, होलिन का सब आवे वाली हैं, के बनाई खवाई? तो तू मिनहा नहीं कह सकत है कि ना जाओ? हमरे मिनहा करे कहा माने वाली हैं, हैं? हमरे मिनहा करे माने वाली हैं? आ ज्यादा कहब तो हमसे खौ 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 लड़ै कहा, बाजे कहा, मारे कूटे लागे, हैं? इनके महतारी सुपनखा यही तो संस्कार दीहे हैं, हैं? बिटियन का बोलाए बोलाए बिगाड़े हैं। ऐसे कैसे मारे लगी? अबहिन जाइत इका चार लात अबहिन लगा के देखी कैसे नैहरे जात है। अब हमार बेटवा का चढ़ाए दिन पानी पर। अब इनका हम चंपा कइहाँ अबहिन देखा हम ऐसे अच्छे से टुरवाई था। तनी का हमहूँ चली मजा लेई, लेई चली। नैहर का सुख-चैन बहिनी बड़ा नीक लागइ। जल्दी जल्दी चले रहा लड़िकवा, जल्दी जल्दी चले रहा, जल्दी पहुँची तोरे नानी खिया। ए नानी, ए, कहाँ का जात हो? ऐसे रुका त जरा। अरे दादा, दादा, ई त हमार मनसवा आइ गवा। हमका जल्दी निकल ले, कल्ले कल्ले। नहीं त कहूँ अबहिन कूटे काड़े न लागइ। रुका त ऐसे जरा, त तुमका हम बताई, अबहिन चार लात अबहिन देई था। अब मजा आई। बोला लड़िकवा, भाग लिया जल्दी से, नहीं तोर बप्पा जाए ना देई, भागा जल्दी से। मार दिया चार लात है जगड़ाऊ, हैं? देख लिहा, न तोहार सुनिसी, न तो हमारी सुनिसी। भाग गई। का जानी हमारी बिटिया चली है कि नहीं चली हुआँ से। फोन लगा के देखी त जरा, घंटीवा त जाए लागी। हेलो, हेलो, का है बिटिया, बड़ी हाफत है? अरे तैयारी बनाए, आवत कि नहीं आवत है? अरे अम्मा पूछो ना, हम भागत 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 आएन, कौनी तना बस पकड़ेन, आए रहेन अम्मा, आए रहेन। अरे हमार मनसवा, हमार सास त आवई नहीं दिया रही, जबरियन भाग के चली आएन लरिकवन का लइके। बस फोन रख, बस अटैन वाली है ना, बस पर से उतरैन वाली है ना। चल बिटिया, आए जा, अच्छा आए जा। चलो, लड़ी झगड़ी के कम से कम हमारी बिटिया पहुंची त गई, नहीं हारी। अब नानी होरी का जानी का करती, कही नाश्ता पानी बना, हमारी बिटिया आए रही। कहाँ मरी गए रे तीनी को तीनीउ? सासू अम्मा, गयन रहे मैदा लावे, तउन दुकान में मिलबे नहीं भवा, कहिन है आज संझा तक का आई जाए बाहर से मैदा, तो लई जाए आए। तब आज तो गोझिया ना बनी पइहें बहिनी, काल ही बनाई पउबे फिरी। अच्छा चलो ठीक है, कउनो बात नहीं ना, गोझिया ना बनी पइहें तो अबे तो रहबे करिहें अब होरिन तक का चंपा चमेली होरी। एक काम करो, बढ़िया चरिफर चरिफर आलू के पकौड़ा, आ पियाजे का पकौड़ा, आ थोड़ा मीठे में यहाँ सेवई या तो खीर कुछ बनाए लिया जाए। जाओ, दूध ऊध तो है ही है। अच्छा, हमारी बिटिया बस पर से उतरइन वाली है। बड़े दिन बाद आए रही, नंदन का सेवा करउ। अच्छा ठीक है सासू अम्मा, आलू का पकौड़ा, पियाजी का पकौड़ा, खीर, ई तो सब घर में कुल सामान है, ये बनिन जाई, टेंशन ना लिया जाए, जाई बनावे। तीनों जनी मिली जल्दी झटपट बनाए डारी। हाँ जाओ, बनाओ जाए। आज तो ऐसा हम आलू का पकौड़ा, पियाजे का पकौड़ा खवाउबे कि चंपा चमेली होरी जिंदगी भर याद रखिहैं। छोटकी, ई बता मिर्चा है कि नहीं घर मा? हाँ, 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 मंझिलाई जीजी, मिर्चवा है। अरे, ललकवाई मिर्चा, हरकवाई नहीं। हाँ, हाँ, ललकवाई है। बस, वही झोरी मिर्चा भरी भरी के आज सही गरियार पकौड़े बनाउबे आज। इनका अच्छे से आज पकौड़ा लिलाउबे सबका। आज ऐसा मेहमानी करबे, जिंदगी भर याद रखिहें सब जनी। होरी करे आए रही, होरी। आज अच्छे से होरी करावा जाई। अब बहिनन से होरी करे आउती ना, तो बहिनन से इनका मजा चिखावा जाए। चलो बड़काई जीजी, चलो जल्दी जल्दी बनाए लीन जाए, फिर जौन है आए रही चंपा चमेली बहिनी होरी तब। चलो भला सब जानिन तउ कि हमारी नंदे आए रही, सेवा करे खातिर सब खुश हैं, देखो। हाँ, काहे नहीं सासू अम्मा, वतने दिन बाद आए रही चंपा चमेली बच्ची होरी, तउ अब अच्छे से खातिरदारी करी दई भाई। चलो बहिनी, चलो फिर हाली हाली बनाए लीन जाए। चलो, जब से जागे तबहीं से सबेरा, कम से कम पतोहिया राजी तो होई गई दूनहौ। हमारा छोटकी मंझली कबो कबो गुस्साई जात, बिरझाई जात है, आ कबो कबो तो एकदम खुश ही होई जात है। हमने आंगन नहीं बुहारा, हमने आंगन नहीं बुहारा, चंचल मन को नहीं संवारा, कैसे आएंगे भगवान, कैसे आएंगे भगवान, कैसे आएंगे भगवान, कैसे आएंगे भगवान। आज हम बड़ी खुश हन, हमार बिटिया आए रही होली त्योहारी करे। तो त्योहारन में बिटिया जब पहिले से आई जाती तो कतना रौनक होई जात है, रौनक घर में। चलो पियाजे की तो बनी गई, बस आलू आलू छील लिए हैं सब जनी। तो आलूअन की, का जनी कहाँ का चली गई सब, कहाँ रहती, नून मिर्चा वही आलूअन मा मिलाइ के मीस दिया। अब बेसन मा घोर के हम तल तल दई जल्दी से। छोटकी मंझली, ओ छोटकी मंझली, का जनी कहाँ का चली गई सब। आ गएन बड़काई जीजी, आ गएन, अलुअन मा नून मिर्चा गबड़ा गएन है। अरे बहिनी, मीस दिया जल्दी से, फिर बनाए दीन जाए, पियाजे के तो बनी गई। छोटकी रे। हाँ मंझली जीजी, बोलो। मिर्चवा कसक डारा जाए, कहूँ बड़काई जीजी जानिन ना जाए, तो डारे न दिए। अरे चुप्पे रहो, उका सब हम इंतजाम कर दीना, हम नीचे आऊंगी आऊंगी मिर्चा भरे हन, ऊपर से आलू धरे हन, यही मींजा, मींज के वहीं भर दियो, पता ही ना चली। आ सरप्राइज पर सरप्राइज चंपा चमेली हुनका दियाब। पहिले तो अइहैं तो पहिले दौड़ते दौड़ते ऐसा सरप्राइज दियाब ना कि जिंदगी में सोचिन ना होइहैं। होली खेले अउती हैं ना, होली मनावे, अच्छे से आज हम होली खेलाई दियाब। जैसन दुआरे पर पाँव धरे, ऐसा पेंट घोरे धरे है ना कि ऐसा पेंट हम डारब ना, होली खेले अउती ना, होली मनावे आए रही नइहरे, ऐसा होली मनाउब उनके साथे कि जिंदगी भर याद रखिहैं। हाँ, ससुरे जइहें तब तक वो पेंटइ ना छूटी, ऐसा इनके बाल्टी डारब। अरे छोटकी, पेंट वेंट कब घोर ली? हमका तो पता ही नहीं चला। बस देखे जाओ मंझली जीजी, देखे जाओ तुम। बस बड़काई जीजी से ना बतायो, नहीं तो ये कुछ जौन है कि करे न द्याहैं उल्टा सीधा काम। दोबारा दूसरे साल होली मनावे के यहाँ नइहरे नावे न लिया है। चलो अच्छा, ई पकौड़ा बनवाई दीन जाए पहिले। आ बच्ची होरी, आओ, बस एक घान रही गई पियाजे की। बड़काई जिज्जी, जल्दी हम पंचे आलू फोरी थे, जल्दी फगवार गाय दिया तुम, ऐसे मन नहीं लागत है। इनके गवनई चढ़ी रहती, किंचव काम करे बैठो, इनके गवनई शुरू होइ जाती है। गाय दिया बड़काई जिज्जी, फगवार रोज रोज थोड़े आवत ही। अच्छा चलो ठीक है, हलबुला ना, गाय था। ओ हम तो राधे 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 गाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। ओ हम तो राधे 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 गाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। हम तो राधे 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 गाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। ओ हमने यमुना से जल को भराए लिए हैं, उसमें चंदन और केसर मिलाए लिए हैं, उसमें चंदन और केसर मिलाए लिए हैं। श्याम रंग पिचकारी चलाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। हम तो कान्हा के रंग में रंग जाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। ओ हम तो राधे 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 गाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। ओ हमने बागों से फूल मंगवाए लिए हैं, अपने घर को हम सजवाए दिए हैं, अपने घर को हम सजवाए दिए हैं। कृष्ण राधे को फूलों से सजवाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। कृष्ण राधे को फूलों से सजाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। ओ हम तो राधे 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 गाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। अपने कृष्णा को रंग हम लगाएंगे, बरसाने में होली मनाएंगे। अपने कान्हा को रंग से नहलाएंगे, हम तो राधे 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 गाएंगे। बरसाने में होली मनाएंगे, हम तो राधे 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 गाएंगे। बोलो होली के रसिया की जय हो, बोलो वृंदावन बिहारी लाल की जय हो। बड़कई जिज्जी, होली ख्याले मइहाँ तो हमार कन्हैया कृष्ण एकदम मशहूर हैं। हउ का, भगवान कन्हैया कृष्ण गोपाल तो एकदम मशहूर हैं, यही उन्हीं से तो सब सीखिन हैं होली ख्यालब। अब तोहरी पंचन के पकौड़ी पकौड़ा नहीं बनि गे, हमारी बिटिया आइके दुआरे बैठि गई। अरे सासू अम्मा, परेशान ना हुआ, देखा पियाजे के पकौड़ी बनिन गई, बस ई आलू के तले जाइथे। पियाजे के चला दइ आई चले तब दी, स्वागत सम्मान करि आई चले, फिर ई आलू के अपन जौन है कि ऐसी बड़कई जिज्जी बनाए रही तब दी, हम मीसी वीसी बहन हम पंचे आलू। लइके आवत जा पानी वानी। चला मंझिलई जिज्जी, उठाओ। बड़कई जिज्जी, तुम एक काम करा, ई अलुआ के पकौड़ी बना ला, हम पंचे पियाजे की दइ आई। हाँ हाँ जा, पानी एक जनी लइ लियो, एक जनी पकौड़ी लइ लियो। ए छोटकी, वह पेंटू लाया पेंटू? तुम टेंशन ना लियो मंझिलई जिज्जी, ऊ सब रेडी है। चला, का जनी का काना फुसरी करती। ला हम आलू के पकौड़ा बनाइ ले तब मिलि जाए फिर। लड़िकवा का जनी कहाँ का भाग गए, तिनिक पकौड़ी कौड़ी खाइ लेती तो खेलती जाए। अरे अम्मा, ख्याला गए वही है, रत्तवा मइहाँ जब उतरेन बसे पर से तब लड़िकवन कइहाँ अपन फ्रूटी उरूटी पिआइ दीना रहा, पेट भरा है भाई, खाइ लेहैं, ख्याला दिया, ख्याला दिया। अब उनके सहेली सहेला मिलि गे हुइहैं, खेलिहैं ना सब। हाँ, बड़े दिन बाद हमार नाती पोता आए हैं, तोहरी खातिन पियाजे के पकौड़ी चरफर चरफर बनवावा है, आलू के पकौड़ी, तोहका ई दुनो पकौड़ा बहुत पसंद है, ई खातिन बनवाइ लीना। अब का जानी चमेलिया कब आई? अउती होइहैं वहू। हम तो अपनी सास से लड़ाई करिके, लड़ भिड़ के आ, तोहरे दमाद से। उइ तो कुछ कहै जातै रहे, गुस्सान तो तगड़े से रहे, बुढ़िया हमारी भर दीस वई, लेकिन हम भागेन ऐसा कि पकड़ि नहीं पाइन। अरे हमारी बिटिया जुग जुग जिया, ससुरे से आवन तो फारवट लड़ि झगड़ि के हमारी बिटिया। ये अम्मा, जल्दी मंगवाइ लिया, अब हमरे भूख लागि रहाइस नहीं हुआँ। बस बस बिटिया बस, गइन हैं, देखा देखा बेघरइत। मरि गईं सबइ की सबइ नानी होरी, का जानी का करै लागीं, हमार बिटिया तइनन से बैठी है, पानी पत्ता लइके नहीं अउती कि आवत जाए। आइथे सासू अम्मा, आइथे, रहि जा, पानी वानी तो लइ लेई, पकौड़ी कौड़ी लइ लेई अपने नंदा का सेवा करै खातिर। आइ जाओ, आइ जाओ, वाह भूख लागि तोहरी नंदा का। अरे बहिनी, जब से कहेन तोहार नंद अउती, तीनी की तीनी पकौड़ी अकौड़ी बनावे में, गाए बजावे में जुटी, हमारी अतनी खुशहाली है। अब सोचती वही नंदई कब्बो कब्बो अउती, लाव सेवा पानी खातिरदारी करि देई, ई तो पुण्य का काम आय बिटिया। हाँ री अम्मा, ऊ तो हइये है। वैसे भौजइवा चाहे जइस, लेकिन बनौती खवौती तो हइये हैं, चाहे हम जबरियन आइके बैठि जाई तब्बो। अब बहिनी, जब तक हमार है देह बूत, जब तक हम हन, जब तक स्वर्ग नहीं सिधारेन, जब तक आपन जौन है कि आवा करौ, अब बाद का भगवानै मालिक है। अबहिं तो हम हन जिंदा, तो अबहिं तो हमारी ठसक बनी है। ऊ तो हइये अम्मा, तोहार एकदम ठसक बनी है समझौ, तोरी अकड़ समझौ जात नहीं ना। देख लिहा बहिनी होरी, आइ गएन अपने नैहरे, अब बहिनी हमारी तीनी भौजाई अच्छे से हमार स्वागत सम्मान करिहैं, खातिरदारी। तोहूँ पंचे बहिनी होरी अपने अपने नैहरे बिहानेन से चली जाव होली करै, जौने बढ़िया आराम से बैठ के बना बनावा खाओ 4-4 बजे पहिलेन से। अरे बहिनी, नैहर का सुख चैन बहिनी बड़ा नीक लागे, नैहर का सुख चैन बहिनी बड़ा नीक लागे। ये अम्मा, नैहरे आवै के नाम प अतना खुश होइ जाइत है कि चाहे हमका लड़ाई झगड़े का परै, हाँ, लेकिन हम दौड़तै चल देइत है। साड़ी कपड़ा अम्मा भरिके लइके आयन है, अब कम से कम आयन तो महीना खान तो रहबै करब। बिल्कुल बिटिया, बिल्कुल, महीना खान रहि लीस तो जाइस। का जानी नानी होरी कहाँ मरि गई हैं? आ गएन सासू अम्मा, आ गएन। आवतिन होइहैं पकौड़ी कौड़ी लइके, रहै दे अम्मा, बार बार न गोहरा। चाह पानी नाश्ता पानी लावै मा टेम तो लगतै है। अबकी लागत है अम्मा, बहुत अच्छे से हमारी तीनी भौजइवा खातिरदारी करै वाली हैं। हाँ, बड़ा मेहमानी करै वाली हैं। आज करी तुम्हारी अच्छे से खातिरदारी, रहि जाओ। अरे अम्मा, ई कौन खातिरदारी आय करवाइ दिहे रे? अरे ई हरामखोरै ई प्लानिंग से आई हैं, हैं? ई रंग ख्यालै का दिन आय आज, अबहिनै होली आई हरामखोरा? तो का है ना सासू अम्मा, अब नंदरानी होली करै आई हैं, और रंगा न डारै तो बेकार है, बता। पकौड़ा खवावै का झूरी मिर्चा का बाकी नहीं है। अरे दादा दादा, ई अम्मा आज ई का करवाइ दिहे? आय, अउतै आवत ई कपड़ा लत्ता सत्यानास करवाइ दिहे। आय, झूरी मिर्चा क पकौड़ा बनवाई है। आय, जानबूझ के हमारी महतारी करा चाहती ही बेटी कि हमार बिटिया ना आवै होलिन मा त्योहारिन मा। अरे नाहीं बिटिया, हम का कह सकित है? ए अम्मा, अबहिनै कहि दिया बाल्टी बाल्टा लइके हटि जाएं, हमार कपड़ा लत्ता ध्वावैं छुपैं साफ करैं सब। लिया, मिर्चा का पकौड़ा खवाई तुमका, होली मनावे आई है। हले, ठूस ले पकौड़ा। हाँ? भाग रे छोटकी, भाग रे, भाग रे, बुढ़ंची मुंगरी उठाइस। अरे दादा दादा, हमहू भागि लेई हियां से। का करिन ससुरी आज?